Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni rø vdu we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 9 tut 18 ciq kèní 26 ciq høqshaq tashaì nø laqcè nònggùn lúshì lv́m wàí. Kà yarì Yesuí angmaq svng shǿn ma nò dvgvp júrøt chø̀m øpshú tiq pè dì ráì nø, ang mv́l dv̀ngø køt ngǿmshì noqò sórí, ngà cèmè nø vkvtni shìá mì, nàì dì rā nø nà wūr ang mvdv̀m èhapshì kvt nø ang zūn longe a lòe. Wervt Yesu tv̀mbúng nø ang koqcv́nrì nvng tiqdø webè mèpvng cv̀n bǿà. Shvwi vyø̄ nø 12 nǿng dà daqì we svmaré tiq mè nø ang mèpvng laq kèní dì ráì weí ang mvdv̀m bèlaq dùng mvtú svng shuq mòe. Kadø íe wani ang nø ang nøt taq ngàí ang bèlaq svng shuq wa shuq mònøng gø ngà ban longe wa kv́me. Iwe Yesu wv́l poshì nø wemè svng yv̀ng bǿà kvt, angí ngà cèmèá shaqshaq wa èv́l, nà kv́m nø tní nà svng dèzǿm bǿì a lòe. Svmaré mè nø welangni zǿmá mì. Yesu nø øpshú webè chø̀m svng tuq ráì kvt, bishun møtrì nvng vsvng luksuk vhaqshì da we svng yv̀ng bǿà kvt, angí èyvlshìnøng, pàwá wani svmaré mè nø shì we mø̀í, yøp we lè íe a lòe. Wervt angmaq nø ang svng zershì nø vhøòe. Inìgø vsvng luksukrì svng yølshì dvzv́r bǿà dá ngí, ang gòngá mì nø wemè wur zø̀m bǿà nìnø svmaré mè zun lúngì. Wekvt shv̀ngkà welòng nø wemóng móngkøp svng vshèrá mì. Shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe mvdv̀m Gvray àng kèní mòngzø̀lòng vtoshì leq lúnnøng.